Shvngbe svng pà mvrá Kristu bøng dvng daqkèní shóngshø̀ng we pèmìnvm chvngma yv̀lvbán nø dìcé vshvt lvbán wa we shvngø̀mré lvbán svng nø màhøq byaìe. Rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní Yesu kangpè shø̀n we gvyaq mv̄nshì we v́mlv́m svng wa mèdvzaqshìnøngni vsvng angcè pè ngàí namaq svng zí daq we dvciq lvpat gønshaq høq zán we v́mlv́m mv̀ng dèzaqshìnøng wa nø vkangpè Yesuí shø̀n we dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 6 tut 24 cì kèní 35 cì høq nøngmaq rø dø we lvbán gø íe. Nøngmaq gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yesu vkangpè gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvsháng we rvtø̀ taq lv́mboqrì nà vkangpè Yesu mèpvng cv́ndøng we vsvng luksuk lukgarì ní vrvm rvtø̀ yv̀ng gvzá loq we svng nøngmaq shànshér kàrurì kèní yv̀ng lúnshìe. Tiqwà nø vkangpè Yesuí wàò we shálv́m mvshór pvrá svng yv̀ng mvyǿ rvt nø ang mèpvng cv́ndøng we luksuk rì gø v̄le. Tiqwà nø vkangpè Yesuí zìdongrì mvnò rvt nø v́mlv́m aqlv́m zìdongrì dvpvt lún mvyǿ we rvt nø cv́ndøng we rì gø v̄le. Tiqwà nø vkangpè Yesuí dvbān we bv̀nlì màmv́ng cv́ngrì dvrú ké we rì svng shvmáng we bv̀nlì rì wàò rvt nø welòng svng yv̀ng mvyǿ rvt gø dvbān we tvrà lún mvyǿ rvt gø vkangpè Yesu mèpvng cv́ndøng we rì gø v̄le. Tiqwà nø jø̀ngjǿng vkangpè Yesu nø Kristu íe wa we svng sháò nø kv́mshì nø cv́ndøng we luksuk rì gø v̄le wa we svng nøngmaq yv̀ng lúnshìe. Wervt nø vsvng luksuk lukgarì vkangpè Yesu mèpvng cv́ndøng we tvrà svng yv̀ng we rvtø̀ taq Yesuí kadø shø̀n nø ma wa nø ngàí ang jǿng kadøng v̄lvtnìni namaqí ngà svng èláshà lòng nø shálv́m mvshór pvrá èyv̀ng bǿshà rvt mìí zìdong èv́mnøng nø nàgà vpshà rvt mv̀ng íe wa nø vkangpè Yesuí Yohan lèga 6 tut 26 cì yv̀ng gø yadø shø̀n ò lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Búngv́m we lèga 16 tut 2 cì kèní 4 cì yv̀ng gø Israelaq dvciqrì nø Kanan móng svng angmaq di we rvtø̀ taq tvrà shvnvm cìgūngrì yv̀ng angmaq nø v́mlv́m aqlv́m gvzá yvk we rvtø̀ taq vkangpè gvray svng vbǿnshìe wa we lòng svng nøngmaq shànshér kàru yv̀ng yv̀ng lúnshìe. Wedø vbǿnshì rvt nø angmaq vgōwáshì we Moshe nvng Arun í nø vkangpè svng rø̀n ò nø nø vkangpèí Israelaq dvciqrì svng muqlàng kèní zìdong v́m aqlv́m tvràrì sharì zíò wa we svng búngv́m we lèga 16 tut 2 cì kèní 15 cì yv̀ng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø nøngmaq v́mlv́m aqlv́m zìdongrì wa we svng nøngmaq lá we bv̀nlì gvzá rvgaq yv̀ng nøngmaq wa we lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshìe. Kadv́ngte shvla we v́mlv́m aqlv́m tvràrì inìgø nøngmaq shagúng svng dvciq lvpat v́m mvrà dø nøngmaq svng dvbū we tvrà zíò tvrà màvl. Kadv́ngte shvla we gvm we v́mlv́m aqlv́m tvrà svng nøngmaq lún we inìgø ní vrvm rvtø̀ yv̀ng téwa shvla we lòng svng v́m mvyǿ we nøt mvcø̀n v̄le. Yalòng nø rvgaq tø̀m yv̀ng nøngmaq lúnshì we v́mlv́m aqlv́m ya zìdongrì nø gvyaq mv̄nshì we tvrà mv̀ng íe wa we svng nøngmaq jø̀ngjǿng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø gvyaq mv̄nshì we v́mlv́m svng wa mèdvzaqshìnøng wa nø vkangpè Yesuí dvbùshv̀ng mòngkà yv̀ng shø̀n ò lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshìe. Rvgaq tø̀m yv̀ng nøngmaq lún we v́mlv́m aqlv́m zìdongrì sharì nø yalòng nø nøngmaq shagúng te lúnlv́m vháng lúnlv́m dvpvt nøt mvcø̀n vháng lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe. Inìgø nøngmaqí ní vrvm rvtø̀ yv̀ng v́m we aq we tvràrì nøngmaq shóngshì we tvràrì yalòng nì shvngbe nø dvciq lvpat mìí nø shagúng dvpvt gvyaq mv̄nshì we dvpvt mv̀ng íe wa we lòng svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Inìgø yadø í we shagúng dvpvt rà we v́mlv́m aqlv́m tvrà dvpvt dvzaqshì we rvtø̀ taq nøngmaq nø vkangpè Yesu svng gvray svng téwa Jejú shvgō nò nø gvray svng téwa nishìlv́m dvpvt gvray svng téwa shálv́m dvpvt gvray ó mvrésa we tvrà svng téwa shálv́m dvpvt nøngmaq nø v́mlv́m aqlv́m tvrà svng yv̀ng rà we dvzaqshì rà we lòng íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Israelaq dvciqrì nø zìgùng yv̀ng angmaq høq we rvtø̀ taq gvzá yap we rvtø̀ taq dvshà mvhøt vhǿm we rvtø̀ taq gvray svng vbǿnshìe. Gvray kaq vbǿnshì nø v́mlv́m aqlv́m tvrà màvl we tvrà kaq namaqí vshø̄n lvsha wa nø wedø vbǿnshì we lòng svng nøngmaq shànshér kàru yv̀ng yv̀ng lúnshìe. Inìgø angmaq vbǿnshì we inìgø vkangpè gvray nø angmaq svng mvrésa ò rvtnø ní vrvm rvtø̀ Kanan móngdàn høq we rvtø̀ høq angmaq svng muqlàng taqkèní v́mlv́m aqlv́m zìdongrì sharì zíò wa we lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshìe. Vkangpè gvray nø nøngmaq shagúng dvpvt v́mlv́m aqlv́m tvrà dvpvt nøngmaq svng v́mlv́m aqlv́m zìdongrì sharì angpv́npv̀n èzíshà we lòng nø, àngó mvrésa nøt, té tv̀ng we mvrésa nøt mv̀ng íe, wa we lòng svng shá lúnshì we rvt nø, v́mlv́m aqlv́m tvrà, rvgaq yv̀ng nøngmaq dvzaqshì we bv̀nlì vrv́m yv̀ng, gvray ó mvrésa nøt, gvray kaq téwa shálv́m dvpvt mv̀ng íe. Gvray kaq, Gvray ó shóngnøt svng vgv̀mlv́m dvpvt mèí, wa we lòng svng shà lúnshì we tvrà íe. We rvt nø yadø í we rvtø̀, vdè mungdàn yv́ng gvzá dvshá zà we rvtø̀ yv́ng, nøngmaq nø Gvrayí zíshà we mv́n we v́mlv́m aqlv́m yalòng tvrà rì taqkèní, vnvm vchvng rì svng gø Gvray ó shóngnøt svng, nøngmaq dvtan lúnlv́m dvpvt mv̀ng gø íe. We rvt nø, v́mlv́m aqlv́m tvrà rì, vnvm vchvng rì svng, té wa dvshv̀m høt we rì svng, zí we taqkèní gø, Gvray ó shóngnøt mvré cà nøt svng nøngmaq shvkshé wáshì nø, Gvray ó shvlá tv̀ng we shóngnøt svng, mvré cà nøt svng, té wa shá lúnshì we tvrà mv̀ng gø íe. Wa we lòng svng gø, nøngmaq dvdv̀m lúnshì we rvt nø, Vkàngpè Yesu nø kadvgvp màdvgvp àngó shànshér kàrurì yv́ng, tiq gǿ nvn tiq gø mvré cà nøt taqkèní shóngshìlv́m dvpvt dvmá nò we lòng svng, shànshér kàrurì yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vní cì yv́ng nø, Vkàngpè Yesuí dìní ó mungkà yv́ng, vsv̀ng luksuk lukga rì svng dvshat we, shvngøt we rvtø̀ taq, lv̀ngdø̀m yv́ng kadø shø̀n ma wa nø, gønshaq cìdong jø̀ngjǿng lòng nø, ngà ønge, ngà kaq dì rá vsv̀ng wegǿ nø, kadø ínìgø, svrí mvshì lòng, ngà svng kv́m vsv̀ng wegǿ gø, kadø ínìgø, dvciqciq màbá lòng, wa nø, Yohan lèga 6 dut 35 cè yv́ng Yesuí lv̀ngdø̀m wedø shvngøt ò lòng svng nøngmaq, yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu nø, gønshaq cìdong muqlàng taqkèní høq we gønshaq cìdong jø̀ngjǿng íe. We cìdong svng v́m aq we rì nø shvríshìlv́m tvrà gø màvl wa nø Vkàngpè Yesuí wedø shø̀nò. Rvgaq ó cìdong sharì, v́mlv́m aqlv́m tvrà rì nø, nøngmaq gvyaq sháò we, shagóng télv́m dvpvt, vháng lúnlv́m dvpvt, shvlalv́m dvpvt mv̀ng íe. Vrá nø, muqlàng taqkèní høq we, Vkàngpè Yesuí zíò we cìdong yalòng nø, pvlacè nøt mvcø̀n vhánglv́m dvpvt, gønshaq lúnshìlv́m dvpvt, tétv̀nglv́m dvpvt mv̀ng íe, wa we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wervtnø Yohan lèga 6 dut 51 cì yv́ng gø Vkàngpè Yesu kadø shø̀n ma, ngà nø zúnshì we muqlàng taqkèní yøshì we cìdong mv̀ng íe, wa nø Vkàngpè Yesu wedø shø̀nò. Muqlàng taqkèní yøshì we høq daq we Vkàngpè Yesu mùngkà, nònggøp kà taqkèní búngshì we mùngkà rì nø, nøngmaq dvpvt dvciq lvpat gønshaq í we cìdong mv̀ng íe. Muqlàng taqkèní yøshì we, we cìdong svng v́m aq we, kv́mshì we, we cìdong dvpvt dvzaqshì we, zúnshì we, we cìdong svng lá we, vsv̀ng rì nø, lv̀ngdø̀m muqlàng haq høq we, jejú gønshaq svng lúnò, wa we svng nøngmaq yadø dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Vháng tv̀ng we muqlàng taqkèní yøshì we ya cìdong mv̀ng nø, vháng tv̀ng we muqlàng svng tiqkvt rá nøngmaq høqlv́m dvpvt mv̀ng íe. Welòng svng gønshaq íe, dvciq lvpat gønshaq íe wa nø Vkàngpè Yesuí shø̀nò. Inìnø Vkàngpè Yesu muqlàng taqkèní yøshì we cìdong nø nøngmaq dvpvt kadø í we tvrà rìe ma. Vkàngpè Yesuí angí shvngøt we shvlá tv̀ng we dvciq gønshaq lúnshì we mùngkà vrv́m nø, nøngmaq dvpvt cìdong mv̀ng íe. Dvciq lvpat gønshaq mv̀ng íe. Vrá nø Vkàngpè Yesuí wàò we tvrà rì shvngbe, dvbùshv̀ng mùngkà rì shvngbe gø, nøngmaq dvpvt dvciq gønshaq dvpvt cìdong mv̀ng íe. Wa welòng svng nøngmaq dvdv̀m lúnshìe. Vkàngpè Yesu svng jø̀ngjǿng nøngmaq pvlacè nøt mvcø̀n yv́ng kv́mshì we, vtōshì we tvrà rì gø, gønshaq lvpat cìdong jø̀ngjǿng mv̀ng íe. Wa welòng svng nøngmaq dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Epesu lèga 4 tø, 17 cì kèní 24 cì yà, Vkàngpè Yesu muqlàng taqkèní yøshì we yadø cìdong v́m aq we rì nø, jø̀ngjǿng pvlacè angshǿr, shagóng angshǿr í we jejú rì nøngmaq lúnshìe, wa welòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yarvgaq yv́ng nøngmaq v́mlv́m aqlv́m tvrà rì, sharì, cìdong rì v́m we taqkèní, nøngmaq shagóng rì tétv̀ng we, vháng tv̀ng we lúnshìe. Vrá nø, muqlàng taqkèní yøshì we Vkàngpè Yesuí zíshà we cìdong v́m aq we rì nø, jø̀ngjǿng pvlacè angshǿr vháng tv̀ng we shagóng rì svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Welòng nø, dvciq lvpat gønshaq mv̀ng íe. Wa welòng svng nøngmaq dvdv̀m lúnshìe. Wervtnø Vkàngpè Yesu ó nònggøp taqkèní búngshì we mùngkà vrv́m gø, Vkàngpè Yesuí shvngøt we mùngkà rì, Vkàngpè Yesuí wàò we, dvtan we, shvkshé wáshì we tvrà rì shvngbe nø, dvbùshv̀ng mùngkà muqlàng kèní v́mlv́m aqlv́m cìdong í rvtnø, shagóng dvpvt gø pvlacè nøt mvcø̀n shvngbe dvpvt vháng vtv̀ng we gønshaq cìdong mv̀ng íe. Wervtnø Vkàngpè Yesu Mate lèga 4 tut 4 cì yv́ng kadø shø̀n ma wa nø, vsv̀ng nø rvgaq cìdong taqkèní wa zúnshì we mèí, muqlàng taqkèní yøshì we Vkàngpè Gvray nònggøp taqkèní búngshì we mùngkà vrv́m taqkèní zúnshì we lòng íe, wa nø Yesuí shvngøt ò lòng svng nøngmaq taq lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.